Azul fell-awen, ansuf yes-wen, ay Imaziɣen akk anda ma tellam, à la chaîne Amacahu. Ass-agi-ni, ad nruḥet toujours ɣer tmurt n Leqbayel, ad nruḥ ar zzman-nni n Yusef Uqasi. Ass-agi-ni, ad wen-d-neḥku tidyanin i yeḍran gar At Jennad d At Qasi. D acu ay atmaten, uqbel ad nebdu tadyant-nneɣ, ur tettut ara i wakken ad tidir la chaîne-agi-ni, ɛawnet-tt s l'abonnement-nwen. Ma ternam-aɣ les likes, c'est très important ay atmaten, les likes-agi-ni, ur sɛim d acu i txesrem, les likes, l'abonnement baṭel, d les commentaires-nwen, i wakken ad aɣ-d-inim ma txuṣṣ, d acu i ixuṣṣen deg wayen i d-nḥekku, neɣ d acu i yelhan. Bien sûr, l'encouragement-nwen aɣ-iɛawen bien sûr aṭas. Ad cekkreɣ diɣen wigad i d-yabunin ar la chaîne-agi, i iɛawen la chaîne-agi-ni i wakken ad tidir, ad sen-nini yeɛṭikum ṣṣaḥa, a wen-ibarek Ṛebbi. Ilmend diɣen n Remḍan-agi, a wen-d-nini ṣaḥa Remḍan-nwen. Ilmend lɛid tameqqrant, lɛid-agi-ni, ad awen-d-nini ṣaḥa lɛid-nwen, ncallah d win ara ɣ-d-ittafen, ken-id-ittafen deg lehna d talwit. Ad nekcem deg teqsiṭ-nneɣ. Tadyant-agi ara d-neḥku akka, qqaren-as Agraw iderwicen. At Jennad ttnaɣen nutni d At Qasi ɣef uzaɣar. Zzman-nni i yellan At Qasi d leqyad n ddewla n Taṭerkit i yellan di Lezzayer. Yiwwas ifka-yas-d Uṭerki lameṛ i lqayed At Qasi, yenna-yas: "Ad yi-tgeḍ abrid, ad gezmeɣ di tmurt At Jennad, ɣur Temguṭ, ad d-awiɣ sin isɣaren." At Jennad slan. Mwafaqen mi ara d-yerr lqayed ɣur-sen, ur ihedder ḥedd menɣir Yusef Uqasi. Di tefɣalt, yenna-yasen: "Ay anejmaɛ lxir, ɛewqeɣ zeg-wen s At Jennad. Tugim ad iyi-txedmem, tura ad iyi-tefkem abrid ɣer Temguṭ." Yenṭeq-d Yusef Uqasi, yenna-yas: "Ur d ak-nettak ara abrid." Yerra-yas-d lqayed, yenna-yas: "Serrḥeɣ-awen, tewwim-d irden seg uzaɣar, lḥemdulillah kan ur tesɛim ara tilawin ara ten-inawlen." Yerra-yas Yusef Uqasi, yenna-yas: "Tidet a lqayed, nekkni ur nesɛi ara tilawin ara ten-inawlen, lameɛna kunwi daɣ ur tesɛim ara irgazen ara ten-yeččen. Tura a wi yufan, ad ten-id-nawlent tɛemrawiyin, wa ten-nečč nekkni, d nekkni i iwulmen." Yerra-yas-d lqayed, yenna-yas: "Ṣaḥa, tufam di Dda Muḥend Saɛid, mi d amcum, wellah ma teḥya-ken dagi. Ɛayec, ma yekfa-ken wasif-agi iɛeryacen, imi d amehbul nekkini, aql-i zwareɣ-d di leɛqel, ur awen-xedmeɣ ara." Yenna-yas Yusef: "Yerbeḥ, yenna-yas. Ala Muḥend Saɛid ay Saɛid d aderwic, wamma nekkni agraw-agi, i teṭṭalayeḍ akka, i tnejmaɛeḍ akka, i tessekdeḍ akka, n At Jennad d iderwicen akk." Ɛawed lqayed yenna-yas: "Ihi ur d ay-tettakem ara abrid ɣer Temguṭ?" Yerra-yas Yusef, yenna-yas: "Ur d ak-nettak ara." Yerra-yas-d lqayed, yenna-yas: "I Uṭerkwi-ak d gma-twen?" Yerra-yas-d Yusef Uqasi, yenna-yas: "Ulac Aṭerkwi iɣinigen, asɣar uɛwij, ctiqit." Yerra-yas-d lqayed, yenna-yas: "Aman gar gma-twen ad d-taweḍ tyerza ujilban." Acku ajilban xeddmen-t At Jennad deg uzaɣar, ttɛemmiten-asen yemnayen At Qasi. Ad ṣubben seg udrar, ad t-zerɛen din deg uzaɣar. Deg-s akkenni iruḥ lqayed ar Uṭerki di Lezzayer, yenna-yasen: "At Jennad ɛṣan-iyi, ur ɣ-ǧǧin ara nɛeddi di tmurt-nsen." Yenna-yas Uṭerki: "Terra-s Lezzayer, awi-t, win yugin ad ixdem, nɣ-it, awit-iyi-d aqerruy-is. Mkul aqerru ad wen-fkeɣ 50 n teryalin, neɣ duṛu." Lweqt-nni aṭas. Mi d-tewweḍ tyerza ujirban, ṣubben ifellaḥen ar uzaɣar At Qasi, ɛussen-ten-id deg yiwet teswiɛt yemnayen, ma d uccayen neɣlen ɣef At Jennad, ula amnay itbeɛ-it wuccay. U leslaḥ-nsen d leslaḥ n Lezzayer d lɛali-t, afellaḥ d-mlalen, reqqin deg-s. Imiren ad gersen seg uɛidiw, ad as-kksen aqerru. Mi wwin 45 iqerray deg wass, tweḥcen At Jennad, iɛedda wayen iɛeddan, nnan-as At Jennad ad d-nerr ttaṛ. Ur rjan alammi d ass n lǧemɛa, tebra-d taklit At Qasi i uqḍar, tewwi-t-id ad ikes deg ugelgal At Jennad. Berzen-d At Jennad, nehṛen-d aqḍar. Ssawḍen-t alammi d Ilmayen. Mezlen kra din, la ttberriḥen, yyaw ay At Jennad ad tawim aksum. Iberḥen ttasen ttawin icewwalen deg uksum. Lexbar yewweḍ ɣer lǧemɛa, anda yella lqayed At Qasi, nnan-as aqḍar wwin-t At Jennad, nna-yas umbeɛd, ala tissita tilqaqin imi ḥejbent akked tyugwin i d-yeqqimen. Yak mačči d lxuffac ay yewwin. Lxuffac d yiwen si tgersift. Sersen aqerruy-is s aɣrif i ufan. Nna-s d iɛejmiwen kan ay yewwin. Tqelqayen ini-asen fassen i At Jennad iɛrar. D lxelq n aksum. Inɛel akka d wakka-nsen, ma d wigi i d imdanen. D iɛerrumen ay yewwin. Azekka d ssebt, ad ruḥeɣ ɣer Ssebt Ɛemrawa, ad d-awiɣ 100. Teqqim ddeɛwa akkenni. Ad nkemmel, yiwet nnaḍen, qqaren-as usiɣ-d rekbeɣ ṭṭmeɛ. Asmi i iɛedda lḥal f tedyant-agi tamezwarut, yusa-d yiwen useggas n laẓ, jrad yuɣ-d tamurt, Qasi ɣur-sen igran. Ruḥen-d At Jennad ar Yusef-nsen, ar Yusef Uqasi, nnan-as, ruḥ ar leflani n At Qasi d sselṭan, ad k-d-ifek tesɛa n yirden. Tertiḥeḍ, kečč d ameddaḥ n Nnbi, k-id-yettarra ara akken. Yekker après iruḥ Yusef. Acu i k-id-yecqan akka a Dda Yusef? A leflani, ruḥeɣ-d ad yi-tefkeḍ tesɛa n yirden. Yak teẓriḍ At Jennad ifuk-iten ujrad. Lluẓen. Inṭeq-d sselṭan-nni, inna-yas ad awen-irnu Rebbi. Ur yeqqit ara ufwad-iw, abrid-nni i tqeḍɛem ɣer Temguṭ. Ad ak-fkeɣ tesɛa. Wellah ma tectaqeḍ taqennuct, ahya leflani, kečč d sselṭan, ttṣerrifen imguǧa, aklan, taklatin. Inṭeq-d sselṭan-nni i ixeddamen-ines, ini-as, kkes-as-d aɣrum d tazart. Inṭeq-d Yusef Uqasi, ini-as, ḥerm takurt-nni ara ssumseɣ, ma ččiɣ-tt. Ini-as, imi i mudden ur wwiɣ. Ḥerm takurt-nni ara ssumseɣ, ma ččiɣ-tt. Inṭeq-d sselṭan, yenna-yas, a Yusef, d acu ara k-issiwḍen ihi s At Jennad ḥafiɣ? A Yusef, d acu ara k-issiwḍen ar At Jennad kečč ḥafiɣ? Yerra-yas-d Yusef Uqasi, yenna-yas, mi d-usiɣ, rekbeɣ-d ɣef ṭṭmeɛ, tura mi ara uɣaleɣ, ad rekbeɣ ɣef aɣbel. Inṭeq-d sselṭan, yenna-yas, ruḥ, ig Rebbi wer d ak-nɛawed tiẓri. Iruḥ iɛedda agelgal, yewwi lǧiha n uzelmaḍ, alammi yewweḍ ɣer yiwen umkan, qqaren-as Alma n Yemnayen, yaf din yiwet txunit, qqaren-as Tawaḍit, rebɛa tyugwin, rebɛa ixemmasen. A Dda Yusef, d acu i k-id-icqan akka? Yenna-yas, ruḥeɣ-d a leflani n At Qasi, ḍelbeɣ deg-s tesɛa n yirden, yerra-yi-d lebḥer d aqerqar. Yenna-yi xaṭi. Yenna-yas, nekk ara k-ifken tesɛa n yirden, yerna ad tenseḍ. Zlan-as ikerri, ččan, swan, masen, arraw-is, tislatin, azekka-nni fkan-as sin iserdiyen, yiwen yerkeb fell-as, wayeḍ iɛebba-d tesɛa n yirden. Tasaɛet, qqaren-ak ass-nni d-yewwi Yusef ɣef Twaḍit asefru, yenna-yas: asmi ddunit tecbeḥ, kul yum yetbeɛ tamtilt-is. Nsiɣ ɣer Twaḍit meskint, Rebbi iḥrez arraw-is, tettaru tezdayt n ttmer, ṭṭejra tettabaɛ aẓar-is. Tettaru tezdayt n ttmer, tettaru tezdayt n ttmer, ṭṭejra tettabaɛ aẓar-is. Ay atmaten, newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ, nessaram teɛjeb-awen, ǧǧiɣ-awen lehna d talwit, ɣer tufat.